Eda sa raica tiko e Viti, sa bula tu na lewe i Viti me vaka e sega na Kalou. Io ga, sa vaka e bula tiko na tamata ena gauna oqo, vaka e tukuna tiko mai ni sega na Kalou. Same tinikava, ka e lomana na tamata lialia ni sega na Kalou. Na gauna sa yacova kina na tamata, ni sa dei e lomana ni sega na Kalou, o koya sa na cakava na veimataqali valavala kece ga sa ca. Sa na sega ni qarava na Kalou. Veitalia ga e sega ni tukuna tiko o koya ni sega na Kalou. Nona itovo ga, nona ivosavosa, nona veimaliwai, nona veiqaravi. Sa na tukuni koya tiko mai kina o koya, ni via tukuna tiko, "There is no God." O yau, au bula ga mai vakataki au. O ira na tawa lotu, ira na vuku, era kaya, keda na tamata, eda lako mai, kawa mai ena kawa ni maqe. Toso tiko mai na veitabagauna, sa qai mai veisau, veisau, veisau tiko ga, sa qai mai vatu qo na keda irairai. Na vuravura, koya e lako mai ena dua ga na kacabote. Evolution theory, lako mai kina na vuravura qo. Sa vaka e mai gole kina o vuravura, sa vaka e mai gole kina na tamata. Ka sa yali kina na tamata na vakanananu ni dua na Kalou, o koya e ka buli. Qai qarauni iko sara vakavinaka, de sa kauti iko, kuitaki iko vuravura qo kei na kena ituvatuva maqosa, ka vakatakilai koya mai kina, me rawa ni vukica na nomu bula, mo guilecava kina na Kalou, koya ko a susugi cake mai kina se gone. Me yacova mai dua na gauna, there is no God. Sa sini yaga meu qarava na Kalou. Sini dua na betena. Sa sini vakaibalebale na lotu vakavuvale. Sa sega tu ni dua na betena lai lotu. Sa sini o na tukuna, nomu itovo ga, o sa na sini curuma na vale ya. Nomudou lotu vakavuvale sa sega mai. Baleta i lomamu sa tukuna tiko, "There is no need to pray to God." Sa sini dua na betena na masu. E cava na kena betena, eda sa masu se sega, eda bula ga. Sa dina, sa dina. O masu se sega, o bula ga. Ia o bula tiko ena nodra masu tale eso. Emeni. Gauna o moce tiko kina, e masulaki iko tiko nomudou ivakatawa. Ya na nona tiko i ke. Gauna o moce tiko kina, e masulaki iko tiko nomudou italatala. Moce tiko iko. Eda bula ena masu. Era masu tu kina o ira na noda qase. Eda bula tiko oqo ena vuku ni nona loloma na Kalou. E solia tu vei keda na bula. Ia au via vunau na yakavi nikua, ena matai ni Korinica 6:19, 20. E vakaevei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, koya sa curumi kemudou? Dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou. Dou sa voli ena ivoli. Mo dou vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Na wekaqu, e yakavi nikua, au sa via tukuna vei keda meu vunau kina vei Viti kei vuravura ena itukutuku bibi qo, baleta na tamata sa vaka e yacova mai dua na gauna ena nona vuku, nona rawa ka, nona itutu, nona kilai, se na nona rogo, sa vaka e buli koya cake, me sa guilecava kina o koya na Kalou, ni sa sega ni bula na Kalou, sini kila ni o koya e nona tiko ga na Kalou. Se cava nomu itovo kei na nomu ivalavala, you are still God's. O iko nona tiko ga na Kalou. O nona tiko na Kalou. O Korinica e dua na koro vakaitamera. Koro levu. Koro levu. Sa vakasakiti na kena itovo, ia tovo ca tale ga. Paula a lai tekivuna na lotu i kea. Sa qai mai rogoca o koya na ivalavala vovou sa tubu kina ena nodra bula ni veisiga. Sa tubu na leqa, sa tubu na ca. Sa qai tovolea o koya me vakadeitaki ira ena ivakarau ni bula mera bula kina. Tou veivosaki tiko na bogi, sa vakarerevaki. Na gauna oqo e Viti baleta na rai ni mata ni tamata sa raica ni drugs, koya e vakaleqa na qavokavoka, koya na kucu, koya na veika kece oqo, it's just a social problem. Ia na ka e rai tiko mai kina o vuravura, social problem. Dua ga na leqa. E sega ni ra address taka rawa me ra raica ni smoking marijuana, using ice, watching pornography, rape, se na cava tale, domestic violence, they are all sins. Era sega ni raica rawa valavala ca ya. Era raica tiko yani, it's a social problem. O iko basulawa ga. Ni ko cakava ya, o na vesu, basulawa, lai vesu. Ia o yau, au raica tiko yani, no, it's not just that. It's a sin. Condemnation. Hell. Ni dua sa kucu, i eli. Dua sa kana marijuana, i eli. I eli sara tiko ga. Io vuravura, na rai tu yani. No. E dua ga na leqa ni vuravura oqo. Meda qai qarauna ya. Keda, eda sa tiko sara oqo, sa rai yaloyalo ni veiyacovi. Qarauna vakavinaka. Qori na ivalavala ca. Ke o vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, qori na ivalavala ca. Sega ni dua ga na leqa e tara mai noda vanua, sega. It's not just a crisis, no. It's committing sin. Eda sa ivalavala ca tiko vua na Kalou. Ena noda sa sega ni kila ni dua na Kalou. That's why we commit sin. Ya na vuna eda caka ivalavala ca tiko kina. Au sa wilika vei keda e dua na tikina ni Volatabu oqo. Ka vosa kina o Paula ni sa levu na leqa ni bula vakavuvale. Bula kavoro ni vuvale. Sa levu sara ga na leqa ni kavoro ni vuvale oqo. Ena gauna oqo e Viti, koya na cakacaka lako tiko i valagi ya. Au sa veisiga ga, veisiga. Au masulaka tiko na leqa oqo. Kerekere mai, tagi mai. Na veivuvale. Na ka e yaco tiko. Na kedra italanoa. Sa dua na ka vakaloloma. Na leqa sa tu oqo. Ya na ivalavala ca. Ya na ivalavala ca. Na ivunau kei na veivakalotutaki me kila na tamata ni tu na ivalavala ca, me dro tani mai kina, baleta na kena itotogi sa rui mosimosi ka bibi. O eli. Matai. Vakaivei. Kemudou sega ni kila ni vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Ya na taro e tukuna o Paula vei ira ni sa vaka tu ya na nodra itovo. Na ilavo, na ilavo. Vanua ni veivoli levu na koro oqo. Sa tubu vakalevu, sa tiko vinaka. Sa ra gole tani sara ga vakalevu. Qai lomaleqataka o Paula, baleta o koya a tekivuna na isoqosoqo lotu ya. Qai sa levu na matalotu e tu i kea. Sa yavalati sara ga kina vakalevu na nodra bula. Sa qai tukuna o koya, kena matai. Kemudou mai Korinica. Kemudou sega ni kila ni vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Your body. Your body. Au nuitaka ni o na rawa ni vakavanua levutaka vei koya. Vakavanua levutaka vua. Your body is the temple of God. Tukuna vei koya. Tukuna sara ga oqo me kila. Qori na vakavanua levu qori. Your body is the temple of the Holy Spirit. Matai ya. Kila tiko, ni o keda qo da sa sega ni kila tiko, e? Temple, the temple, the temple. Ko tu ga qori. Qori na temple. Gauna qo sa the church. I liu the temple qori. Qori, ko qori. Tabu. Tabu. Vakalekaleka ga na vunau. Ni sa raica ga na vale tu qori. Sa raica qori, tabu, maroroi, samaki, savasava. Ka ga ya, cakava kina yagomu. Emeni? Emeni? Vakarau ya, sa vale ni Yalo Tabu na yagomu. Maroroya, me savasava. Me rawa ni taleitaka na Yalo Tabu na curu kina. O ni sega ni taleitaka e dua na vale o curu kina ni duka tu. Sega ni o na taleitaka. Keitou vakalakova na veicili eso, na veikorokoro. Tukuna vei iratou na gone, kua ni dua e vosa. Sa raica ga na icili, sa kila na yalodra. Taura rawa. Raica ga na vanua era biuti kedatou kina, ia au kila na yalodra. Ia sara. Na veivalevale. Eda dau maroroya na noda vale. Sega ni vakatara me dua e lai vakacacana. Emeni? Maroroya na vale qori. Kua ni o vakayagataka na dauyalewa, na dautagane, kemuni na itabagone, kua. Kua ni vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki, kua, sega ni nomu. Qori na vale ni Yalo Tabu. Maroroya me savasava. Kua na vosa ca. Kua ni loma ca. Kua ni yalo ca. Kua ni lai kaseta tale e dua. Qori na vale ni Yalo Tabu, e tabu, ni vuta o vure mai kina na veika kece qori. Tukuna tale vei koya tiko yasamu. Ei, qarauna tiko qori na vale ni Yalo Tabu. Qori na vale ni Yalo Tabu. Ei, ei. Au sa kidava tale e dua na ka. Guess what? E rawa ni vakacurumi na yaqona ni Viti ki na vale ni Yalo Tabu. A? Come on. Come on. Christians. Christians. Vakacava? Kua ni o ni vosataki ira tiko na kana marijuana, ni o ni kalasi vata tiko ga kemuni na qase. Kua. You're the same, you're the same. O ira na vale ni Yalo Tabu ya. O iko tale ga vale ni Yalo Tabu iko na qase. Io, koya kana marijuana, iko gunu yaqona. Tautauvata. Balavu o Filipe, lekaleka o Camari, rau kalasi vata ga. Kua ni o masu, kua ni o masu, qase. Masulaki koya na dau mateni tiko qo ni drau kalasi vata tiko ga. Kakasivi mo koya na yaqona vavalagi, iko kakasivia na yaqona vakaviti, drau sota tu i loma ni koro qori ni bogilevu. Me vunautaka e dua na lotu Wesele na ka qo. Me vunau tale ga vei ira ga na lotu Wesele. Au veitalia qai vakasivoi au na lotu Wesele. Meu kua ni taura na yabaki lako mai, au sa tukuna tiko ga e dua na dina. Me bula kina, it's a truth. Ka dina. Wawa, kevaka sa temple of the Holy Spirit. E vakacava na ciqoma na Yalo Tabu me tiko kina, oti au qai kana tavako tiko yani. Dua tale ma, ma sa ati, sa ti o ina. Vacava, vacava, vacava iko kana tavako tiko. Taroga mada na Yalo Tabu ko tiko ina nona vale qori. E donu tiko vua, e donu tiko vua mo cakava tiko ya, se e donu tiko vei iko. O, sa lau na itukutuku, sa galu na mata veivakalotutaki qo. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, sa itukutuku ni gauna qo, message of the hour, me sa rai tale mada na mata, me kila, our body, not the heart, our body is the temple of the Holy Spirit. Our body. Our body. Emeni. Sa rauta na ivunau, sa yacani. Cakava e dua na vakatulewa ena bogi nikua, cakava e dua na veisau. But you have to, you will face God in the judgment day. Are you ready to face God? Sa vakarau tu mo drau sota. Kevaka o vakacacana tiko na vale ni Yalo Tabu, mo qai o lako yani vua, cava ena yaco? E tukuni na matai ni Korinica wase 3, tikina 16. Kemudou na vale ni Kalou. Koya e vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. That's all. Kua tale na vakatheology, kua tale na via vakatukuna tale mai so na ka. Ke ka sa tukuna na vosa ni Kalou, sa o koya. Emeni, vakasausau mada e kea. Kua tale ni dua na vakatheology, sa koya sara tiko ga, eda sa vale ni Kalou, keda qo vale ni Yalo Tabu na yago. Koya e vakarusa, ena vakarusai koya na Kalou. So era dau tukuna, no, the heart, the heart, the heart. Sega, sa tukuna sara qo, the body, the body, the body, not the heart. Emeni. Ya ga na kena matai. Ke sa vale ni Yalo Tabu qori, qai qarauna vakavinaka, kua ni o cakava kina e dua na ivalavala ca. Set. Emeni. Okay. Tou sa sega ni kila ni tou sa vale ni Yalo Tabu. Koya sa curumi kemudou. Koya sa tiko vata kei kemudou. Kena ikarua qo. Dou sa sega ni nomudou. You are not your own. O iko sega ni nomu. O iko sega ni nomu. Au kerea, tukuna vei koya tiko yasamu. Ei, o iko sega ni nomu tiko o iko. Tukuna vei koya. O iko sega ni nomu. Ei. Kevaka o sa sega ni nomu, o sega ni lewai iko. Tukuna vei koya tale yasamu. O iko sega ni lewai iko tiko, baleta o sega ni nomu o iko. Ei. Kua ni o vakatulewataki iko, iko sega ni nomu. Ni sa yaco na Yalo Tabu ni Kalou, sa sega ni o nomu. Sa nona na Kalou na bula qori. Wow, sa mataboko mai na tamata lotu. Sa vakau nona. Sa sini vakamuria. Kevaka e dua sa via muria au, kakua ni muria na lomana. Luke 9:23. Kua ni muria na lomamu. If anyone wants to follow me, kua vakadua ni muria na lomamu. Emeni. O iko sini nomu. Tukuna tale vei koya me matata, e. Kua ni o caka ivalavala ca tiko vei iko, iko, baleta o iko sini nomu. O qai o kana marijuana tiko yani. Qai kana tavako tiko, sini nomu. Au tukuna tiko na bogi, qarauna vakavinaka, de drau sa bera sota kei Jisu. E lauti au e dua, au tiko voli na kena MPAiSA na siga nikua. Au dabe toka wawa tiko, meu sovitaki, sa lako mai dua na turaga. Nona lako mai, tukuna sara o koya vei au, talatala, ko na ka veivosakitaki tiko na vosa ni kavitu? Io. Na ka ya, me tuvai wale ga, lolo masumasu ena lotu Wesele, ena dui yali ga yani vei ira vaka e duadua na ka kece. E dina ya. E dina. Meda lolo ga masumasu, vakaukauwa na bula vakayalo, kila na ka e veivosakitaki tiko qo, ena seavu ga yani. Baleta ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, e sa buli vou, e lako tani na ka makawa. Qo na ka dina. Qo na ka dina. Tarogi iko qase. Sa yabaki vica mai nomu gunu yaqona vakasivia tiko, sini sa lako rawa. Kila cava? Taroga na Yalo Tabu ena bogi nikua, o koya na biuta vei iko. Koya na biuta vei iko, biuta na koya, lako tani, lako tani mai kina. Koya na tukuna vei iko, taroga na Yalo Tabu. Au sa taroga oti na Yalo Tabu. Au sa taroga oti na Yalo Tabu. Wekaqu, o iko sini nomu. Au kerekere. Lako i vale ni bogi nikua, qai lai vakananuma. O iko sega ni nomu, o sini lewai iko. Tukuna vei koya tu yasamu, o sini lewai iko, iko. Sini lewai iko. Jope 1:21. Au vakayagataka tiko na iVolatabu qo, noqu recording na Raici Jisu Matua, o koya na kaburaki mai na Siga Tabu qo. Au vakavinavinakataki kemuni tiko kina na wasewase o Serua ena veivakalotutaki, au tuva tiko kina na veivakalotutaki Serua ena siga Moniti. Raici Jisu Matua ena 8 na kaloko. Au tukuna tiko kina, sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Nomu bula o sini lewa sara ga. Nomu lako mai ke, a soli iko mai o Jiova. Tukuna vei koya tu yasamu, o na Kalou a soli iko mai ke. O Ta, o Na, rau sini kila. Ya na isolisoli ni Kalou. Ena Same 127, na tikina e 3. Raica na gone, sa nona isolisoli na Kalou. O iko solisoli ni Kalou. Soli iko mai na Kalou i ke. Kemudou mai Lomaiviti. O iko a kerea mai mo tagane se mo yalewa? Na, au kerea meu tagane. Se au kerea meu yalewa? Sega vakadua. O Na kei Ta rau galu tale ga i kea, rau sini lewa e dua na ka. E lewa na Kalou, nomu a lako mai ke. Ia na nomu tiko qo, mo qai mai vakaveitalia tiko, sa veicalati. Tukuna vei koya tu yasamu, veicalati tiko iko. Veicalati tiko. Vakadodonutaki iko mai na bogi nikua. Mo kila, o iko sega ni nomu ena nomu tiko qo. Nomu siga mo mate kina o sini kila, baleta ni o sini nomu, e kila tu ga na Kalou. Nomu a sucu tale ga mai, o iko a sini kila. O sini kila. A cava, o qai lako mai, o sa auta tu mai dua a. O sa rogo tu mai emu vuniuto se emu vuni. Sega. Sega. Lako luvawale mai, lesu luvawale tale i kea. Kua ni o mai dokadoka. Tukuna vei koya tu yasamu, o sa rauta dokadoka. Mo kila tiko nikua, dou sa sega ni nomudou, ia sa sega ni nomudou. Emeni? Io. Okay, kena ikatolu ga qo. Kila na vuna o sega ni nomu kina. Qai tukuna o Paula, kemudou sa voli oti ena ivoli. Sa voli kemudou, iko tamata saulevu duadua. Sega ni voli ena dola kei na sede. Tukuna o Pita ena imatai ni Pita wase 1, tikina 8, tikina 9. Dou sa sega ni voli ena ka e caca wale. Siliva se na koula. Dou sa voli ga ena dra talei nei Jisu Karisito. That precious blood of Jesus Christ. Sa voli iko oti. He redeemed you from all your sins. That blood was shed from the cross. He bought you already. 2000 years ago, sa voli iko oti tu kina. Na wekaqu, solia mada nomu sede vei koya na taukei ni sitoa. Kerea e 4 na kg na suka. Solia yani vua. Sede. Qai sega ni via solia mai. Dua na veiba levu drau na veiba kina. Dina? Ei, solia mai na suka. Au sa volia oti vei iko. Tukuna o taukei ni sitoa, sega. Sini via solia. So na bula e vaka tiko ya. Mo kila ni ko sa voli oti tu. A cava o sa bureitaki iko tiko kina vei Jisu? Sini o voli ena dola kei na sede, o voli ena dra. That precious blood. Sega tale ni dua na dra e tautauvata kei na dra i Jisu. Sega tale ni dua. Kedatou sinful nature, nodatou dra e dra ivalavala ca. Au a sucu vata kina ca, sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. Ena Same 51, tikina e 5. Eda sa sucu ivalavala ca. Ia o Jisu a sucu mai, sega ni valavala ca, baleta o koya e kawa mai na yalewa. Keda eda kawa kece mai na tagane, ni dra ivalavala ca na yalewa, na tamata, nona dra e lako mai na tagane. Ia o Jisu, koya e sucu ga mai na yalewa, sega ni tama tagane, ya na vuna e dra savasava kina na nona dra. Vakasausau tale mada i kea. Sa rui vuku na Kalou, baleta cava? Me mai voli iko, me mai voli iko, me mai voli iko. Sa sini nomu, baleta o sa voli oti. Sa voli oti. Sa voli oti. Sa yaco na message. Dua, iko vale ni Yalo Tabu. Rua, sega ni nomu. Tolu, sa voli oti. Kena iotioti. Vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Vakasausau tale mada i kea. Na yago oqo ke sa donu me vakarokorokotaka na Kalou, ena sini cakava o koya e dua na ivalavala. You will not commit sin. Sega vakadua. Emeni? Ni qai raica o koya ni caka tiko na siba, na taura tale, na eqe, na taralala. Sa velavela vua. Ia nikua, siga dina, soli bula oti vei Jisu, dau vunau, dau caka masumasu. Ni raica, sa qai bula yani na yalona, me lade tale ga yani ki loma. A, so e tiko i ke? Jisu sa bera vakatotolo mai, veisautaki iko, tarogi Jisu me veisautaka nomu bula. Baleta e sini dodonu mo lai tu i kea, baleta sa sega na kemu tuitui na o iko na masima. Sa boko na nomu cina o iko na rarama. Ni o lai lade, lai vaviri na kai vuravura me ra tiko i kea. A lako tu qo na kava barrel. Sa gu vakalevu kina dau vunau. Baleta e toka kina, mai soli, mai veivuke i ke. Ia e loma ni kava barrel ya, e vunitaki koya kina na tevoro. Ena taura tale kei na vakaicocovitaki ni kalavata. Koya e taura tale vakavinaka. Vakaicocovitaki, da sa gu kina na siga dina ni lotu Wesele. Era vakalewai keda tu mai, o ira sa vakasinaiti na Yalo Tabu. Era vakalewai keda tiko mai na kava barrel. Kedatou sa qai marautaka yani. Why? We don't have the Holy Spirit in us. O, sa diva me rogoca o vuravura na ivunau oqo. Ka vakabibi me rogoca na lotu Wesele. Viti kei Rotuma me rogoca. Au challenge taka tiko oqo. Me sa yadra. Me yadra, me kila tale mada. Ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, ena vakadradralukataka o koya ena me ka kece ga. Ena Kalatia 5:16, dou lako voli ena Yalo Tabu, dou kakua ni kitaka kina na gagadre ca ni tamamu, ni tovo vakayago. Kua. 17, 18, ni sa veimecaki na Yalo Tabu kei na itovo vakayago, rau sa veivala ko irau oqo. Ke bale, ke tiko vei iko na itovo vakayago, rogoci au, Holy Spirit e sega sara ga ni tiko ena nomu bula. Sega ni tiko na Holy Spirit. Sa qai vakaloloma na ilakolako. Rogoci au, ke tiko na Yalo Tabu, rau veivala o koya vata kei na itovo vakayago. Koya na cemuria laivi na itovo vakayago kece ga. Tovo ni vuravura kece ga. Ena cemuria laivi vei iko ni tiko na Yalo Tabu. Yalo Tabu, rogoci au, rogoci au, e vakaivei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Koya sa curumi kemudou. Koya dou rawata mai vua na Kalou. Dou sa sega ni nomudou. Dou sa voli ena ivoli. Dou vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Au sa veisureti ena bogi nikua. Know that you are not your own. We are God's people, God's children. Please open your heart. Let the Holy Spirit renew. We ask for His transformative power to transform us. Me veisautaka na noda bula. Yes. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Veisureti tale ga ena bogi nikua. You come. Come. Lako mai. Lako mai. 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 You have to surrender your life. Mai. Surrender. Surrender. Surrender your life. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Masuta na Yalo Tabu me voleka mai. Masuta na Yalo Tabu. Masuta na Yalo Tabu. Mai. Mai. O iko sega ni nomu. O iko sega ni nomu. Mai. Lako mai vei Jisu, mai solia nomu bula ena bogi nikua. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Mai. Kua ni bureitaka tale vei Jisu, o sa na tiko tiko yani. Ke o tamata ivalavala ca, lako mai na bogi nikua. Vakavo ga ke o sa ivalavala dodonu. You sit down. Don't come here. Kua ni lako mai ke, au sega ni mai sureti iko i ke. You come. Mai. Mai. Mai, Yalo Tabu. Yes, we can feel the presence of the Holy Spirit. He's here. You receive. Receive the Holy Spirit power. Io. We praise God. Hallelujah. Io. Dolava na yalomu vua na Yalo Tabu me curu kina na bogi nikua. Mai, mai, mai. O iko sega ni nomu. E dodonu mo dolava na yalomu, lako mai vei Jisu. Qarauna na wekaqu. Sa na maumau na lotu ke sega na Yalo Tabu. Me ceguvi iko tale mada. Let the breath of the Holy Spirit touch you again tonight. Tarai iko tale mada. Masuta na Yalo Tabu. Yalo Tabu me kakua ni laivi iko, masuta na bogi nikua. Yes, you need the Holy Spirit. Yalo Tabu, Yalo Tabu, Yalo Tabu. Masuta na Yalo Tabu ni Kalou na bogi qo. He's here. Yes, I can feel the presence of the Holy Spirit. He's here. Sa tu qo. Kemuni na vakarorogo tu mai. Nomu screen, mobile, se TV. Can feel the presence of the Holy Spirit. Dolava na yalomu. Open your heart. Yes. Yeah. Masuta na Yalo Tabu me kakua ni laivi iko. Me ceguvi iko tale mada vakadua ena bogi nikua. Me ceguvi iko tale mada. Ceguvi iko tale. Me curu tale mada yani. Joni 14:17. Yalo Tabu vuni ka dina. Era sega ni kila na kai vuravura. Era sega ni kila. Era sega ni vakabauta. O kemudou ga. Dou na kilai koya ni sa tiko vata kei kemudou. Ka na curumi kemudou. Ya na vosa nei Jisu. Yalo Tabu ena tiko vata kei keda. Ka na curumi keda. Wekaqu, bogi nikua. O iko sega ni nomu, rogo tale vakadua, o iko sega ni nomu. Qori na vale ni Yalo Tabu, kakua ni o vakatara kina na ivalavala ca. Kua. Sa veisautaka sara ga vakadua na bula. Vakatara, dolavi Jisu. Kina nomu bula ena bogi nikua, ena kaukauwa. Veivakasucumi vou ni Yalo Tabu ena bogi nikua. Vinaka. Masu vata kei au. Vinaka vakalevu nomuni vosa. Turaga Jisu. Au sa rogoca, au sa vakabauta ni sa vale ni Yalo Tabu na yagoqu. Au sa sega ni noqu. Au sa voli oti meu vakarokorokotaka na Kalou. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni vakavoui au, ni vakasucumi au vou, ni vakasavasavataki au nomuni dra. Vosota noqu malumalumu kece ga. Meu sa savasava ka nomuni ena bogi nikua. Au sa sureti kemuni. Mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Mo ni lewai au meu sa vakarorogo vei kemuni. Emeni. Kemuni sa na Kalou, sa bogi bibi na bogi nikua. Sa wele vakalevu o keimami. Mami sa sega ni nanuma ni sa i kemuni o ni lewai keimami ka buli keimami. Mami sa dau sogota na yalo i keimami ki na Yalo Tabu ni Kalou. Mami sa vakayacora kina e vuqa na ka e tawa kilikili, vakadukadukalitaka na nomuni vale. Ni veivosoti na Kalou ena yakavi nikua, mai na yasaqu imawi, na yasaqu imatau, me sa lumuti ira na ilumu ni yalomuni kei na kaukauwa ni nomuni dra. Sa yaco e dua na veisautaki tamata ena bogi nikua. We need your transformative power tonight, Lord. Please, please, let them receive the transformative power tonight. Me rawa kina ni ra lesu era sa tamata vou. Vinaka, vinaka na bogi nikua ena nomuni vosa. Sa veitalevi ena bogi edaidai. Sa cavuta na vakavinavinaka, na vakabudua ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, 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 emeni. Emeni, emeni. Ciqoma, receive. Ciqoma na bogi nikua na veivakavoui, na veivakasucumi vou. Na wekaqu, rogoca, a sega ni valavala ca o koya e vakasucumi koya na Kalou. Na wekaqu, sega ni dau valavala ca. Ni sa tu e lomana na sorena, sa sega ni ia rawa kina ni valavala ca, baleta ni sa vakasucumi koya na Kalou. Matai ni Joni wase tolu, tikina e ciwa. Na wekaqu, au nuitaka ena yakavi nikua ni na vakavoui na nodaru bula. Daru lesu, wili Vola Tabu, na lotu, na masu, na lolo me caka tiko. Lotu vakavuvale sa tekivu. Lotu vakavuvale me sa rogo na sere mai vale, na masu, na vosa ni Kalou me sa rogo tiko. Tou sa vakarau biubiu oqo. Ni tovolea mo ni bula ena bula oya. Ni na qai raica na ka e cakava na Kalou vei kemuni ena nomuni matavuvale. Ni na sega ni taqaya rawa na ka ena sovaraka vei kemuni na Kalou e muri, ni na rawata na bula tawamudu. Vinaka. Sa suka lesu tale yani ena yakavi nikua. Suka lesu tale ena yakavi edaidai. Suka lesu yani. Vinaka, o ira na gonevuli mai, ni mai masulaki na gonevuli, e? Mai masulaki na gonevuli. Oi, tiko eso na kindergarten, o kemuni na marama tina ni kauti ira mai se tama. Ei, tu sa ni muri, muri ka. E vei kemudou na stage boys? Mai, dou tu mai keri na tamata.